ta a ri khei cha chau cha. Hi la ta, na khi pho, na mai pho, a vo hmu thei na ra ta, share tu khun na vo tu la. Am pan hei thei na ra vo ta, am nei a va thei na ra ta. Ki ma ta, post sa ta, a vo ri khei va, ta ding post sa va, a ri khei va, Mara thâtih a vo ri khei va ka cha. Cha ma cha ta, hi la ta internet lai an hi mai ko, a lung chung le ta, au mai ko, hi ta, share khun na vo tu vo la, vo nge thli kha bi se ta ka, a khei va cha. A ta nei Salai che ma ta a ri khei chi vo ta, a tu khei chi va cha le ta. Hi la ta, Mara ta Mara chô le ta. Ama au zia ma ta, ama au na da hi. He a dei khu li va hi ta. A ta nei ta, ki ma ta a ri va hi ta ma, Mara pho no, mi nam ri tla va ta hi, a pachâ che ma. Ki ta, hi la ta, ki ta bi ri na ta, online de vo ri na ta. Ri khei chi vo an ta, a mei a la khei chi va ki ta, a ri va zo ki i palô su che. Cha vi, cha ti ra vi. Mei phian ta ra cha ta ra em se va hi ta, kha te ma ra hi phi khi re si la, kha te ma ama mei phi zo ma tlao, kha te ma a pan hei li zo, am pan hei thio to hi ta, sai si na chau tu ta vo ri va cha ta ka, na pan hei thei ri ta khai. Na ma ma ta, ama te ra va na, a ta za la ni lao ta, khi a tlao ra va chau pho cha na ta. Khi a tlao ra va cha va ta, am hei zo pa chi tla le na, a sai khi ta, a dai ting hi phu na ta va ta, a ta nei le ta Mara thâtih te kha, nam pa thei re ka khai. Cha va ta Mara chu le ta, phu po pha nei au pa ta, phu po pha nei le ta, kha ho ma a phu be cha, kha ho ma chi be ta kha, ze pi, na mai tu nam, a vo ta, a sai kha nam pa thli than ra ta, nam pa hei re ta ri khei va cha. Cha va cha ta, a bi chô la a vo nge ba la. A ta nei tai ta, MTC MDF no, pi sai no, a hlum pi a vo ra e ta, a lao chi pa ta. I lao na zo kha, vo ri ta, lao na bi vo thlai in ta, lai to ta, a vo ri. A mai po po te zo ta, a cho lai in ta, phu chi cha lao chi na, hi na Mara ra ko, pachâ nam cha te zo kha ta, ki po te ki i cho thi ve cha. Cha cho le cha ta, a ta nei le ta. Chapi li kua na ta. Chapi li kua na ta, pa ku li ko le ta, tai ta. MTC MDF a ra va ma hlu tu va ta, motor lâpi le ta. A mei an ta a mei bo a pachei kha i ta. A ra va ma au le i ti i ta. A mei an ta a mei kha, bo a pachei kha i ta. Cha le cha ta, ei de ka la no, mei pa nei, sai ka ta phi ta, pakhô cha, sai ka chau to ta. A cha va ta, pakhô cha hmô ve, pakhô cha hmô, a lai pi a hmô. Cha a lai pi a hmô cha, kham va te, bo am pachei te cha mo la. Am cha re kha, am pachei kha va cha le ta. Kha ve am pachei kha te cha mo la. Mara ta Mara li ko le am ha ta. Ti ma chin da cha. Am nei la ri to ko, am me an ta am me a ku na dai ti a phu ne to ko. Ta cha va a ta nei tai ta. Pa kua na ta. Pa kua na ta. Chapi li ko le ta, MDF no rai ko na, ama ra sing la va ta. Na, bo a pachei kha i ta. Bo pachei ta. A ra va mai ko tlao i hi la po thlu na se. Te va ta, bo am pachei kha. Cha le cha ta, a hau ve a tlao, a hau ve a po thlu te cha mo la. Ei de ka la a he a ko cha li no. Cha le cha ta. Pha mam hau. Ei de Mara ze pi, nei chi nei tle mai ko ta nam pan hei ra ba. A ta nei, Mara râh le ta, Mara pho, bo ta, ei de mei, ei de chau pho, hmu hmu ta ka pan hei de ba. Pachâ te ve, MTC MDF no, he ama tu va. Cha sai dai vi. Mara ta Mara chet ching le ta thian ta li na va, a nau khei na va, pathipalôh an hi va no. Pachâ tu. Cha ma MTC MDF la no zo bi ri ta na. Hei la ta bi nama re va a nge thli to da. A khia ha. Ku chau na. A ta nei le CDF Mara cha ma chau te na chu kha ba nge ta. A vo la ku do. Sia ha thi na na. A khau te ve ta tu tu a cha khei ba e. A khau chi tu bo. Salai che ma ta ri sing la ko. Wang wai ngi la a wa ta ko. Nama fi na lâpi fa ku la, nama ku na a ve. A ri to kha cha. Am pi sai no nga chi cha ve. A ri cha, Mara ta Mara tu a phu ma. Mara ta Mara a thi a nau a phu ma. A ta nei Falam le ama ku la hi. Falam le ama kei la hi. SAC ko kei hi. A ta nei thâtih ka tlu cha ta ma pa pho. Am pi sai no pho am hu vo ta thia li na pa ka zi ma pho. SAC le ma du le hi. A ta nei Mara ta Mara MTC MDF no. A pho te pa cha ma vo. Kho so no pho te pa cha ma vo. Kha pa ba te na me ta na me le ta, bo nama pachei kha le ta, ei de ka la bo zo cham hua mau. Mara ta Mara le ta, MTC MDF chau kha a cha va, pi sai a cha va. Nama photo nama no ta, chare ku ta thi li vo ta, chare ku ta thi li vo ta. MTC MDF na a me an ta me bo am pachei kha hi. Nama photo na a vaw ra ma khei chi lei hi, khâpa sa ta ve? A vaw ra khei kha, ama râh to ta hi tlau i hela, bao pe thlu i sa ta ta, Pakua nata, pa a va khih le ta, Chapi khih li ko le ta, bom cha pachhei i ta, ata nei ei de ka la va a pe thlu kho, mo kho. Cha te be. Ata nei khâ va dim hei le ta ma ma dim a ra mai. Ki a fai chi ma cha vi le zo na, a ri ti ta a fai chi ta ta mi na. Cha hla cha ta ma nam pan hei ne a chau tu ta Mara pho. Ei de Mara cha se, na chai kha Mara chu na, nam do khu no ta vi nu chu e. MTC MDF lan a di cha ka no, nei chi nei chi no. Mu ta ru chi ka va, mu ta ru chi ka va. Ama chau be nai ta, ma ka lau hi ti te ko ta ta. A hi ta ru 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 chi nam ta lau cha, a vau i i ve, a cha i i ve. A hi nam te sai ka ta dai li ta na, a hi ta ru ru chi nam ta ta pa ta ke, a paru tu ta. Ta ma ta MTC MDF sponsor a cha va, nama mu tu ru chi nam pachâ na hre lo a va. Kha hi tlu na nam mu sa lang ma? Pachâ te ve. Chi la no zo hla ta nama mu ve pa hi, MTC MDF sponsor cha no. Pachâ tu. Ta ma ta MTC MDF a mei an te a mei ama ku bi hi, a mei an te ma bom ama pachhei kha bi hi, khâpa vâta maw? Ama pheisai a râh a ma hlu tu thlu va ta, ata nei le ta. Khih, khih ama tlau am nei la ri kho. Silai nata zaki ta phi lai ta khi, phi lai ta. Pheisai a vo nge khu, a nge khu o pa ta, am o la ha thai hi. Am o la ha thai hi. Pachâ te ve. Za tha ne ong lai ka, a ri to kho, Fabau, Fabaupi zo, Fabaute zo le ta, silan ta, silan ta, zaki ta am phi lai kaw. A râh MTC MDF ama thlu tu ma ta, pheisai no a palu a fe va, a fe ve va, khih a pachâ thi ve no ta, a râh, a râh lai i ta. Ke mei ta ke mei a ku phu vi ta, a râh lai i ta. Cha ta cha, ata nei le ta, a râh no, a râh re, a pachi no mai kaw kha. Ama hlu tu thla va ta, ata nei le ta, MTC MDF a mei ta a mei bom a pachhei khai i ta, Kalampaw cha hmu a ho chu, ei de cha fo va. Pachâ te ve. Khi la le ta, a u no a cha va, a ri lo a cha va, fa tlo mai, se si mai. Hi la le ta, zon hei, khih no khih po a hlu pi mia pachâ khi hre la, ama khia ta Mara na u no a cha va, ve ra le ta Mara fo a au no pi hi, ata nei hi, khâpa vâta mai Mara râh le ta mi thi cha bu ta. A ku a nau ta. MTC MDF pheisai no ta phu vi ti ta, a vo ra i ta. Ke me ta ke mi a ku phu vi, CNA zo a ku phu vi ti ta. Ama a vo ra cha le ta, ama hlu tu thla ma ta, ata nei le cha a mei ta a mei a râh va bom tlau na se ta ta, bom pachhei khai i ta. Cha le cha ta hau ma tlau ta, ei de Kalampaw ta tlau kho, bom pa thlu kho. Pachâ te ve. Ei de Mara mei zo hlu pi, pachâ te ve. Phei la le ta bian ta tham ri ba ra mai na mai ta ta to te ve. Question ka na mai ta ta he te ve. Ata nei. Chi la le ta, nei chi la ta, nei chi la ta Mara pho a cha mai kaw, khih a cha mai kaw, khih kho le ta a bi ri hi a nge thli va nam hu chi na va ra va ta, ata nei a hlu pi pachâ te ve, a pan hei va kha, a pha ta ta tla o tai. Khâpa vâta MTC MDF no ta nama khih le a khau lai i ta, silai nata zaki ta khau lai i ta, a khih, a khih ta khau lai i ta, ata nei le ta phisa a nge khu ra, a nge ra ta phisa mia pi la. Mia pi li chi ke cha, pha pha nam chi khiam, am ta lai ve. Pachâ te ve. Khi ya ta, ta o ya ta, ta phi khi ya ta, e le ta cha re nam te nam thi pa o. Nama pheisai no hi ta, na mai nama pheisai no hi ta na, e za ama hu chi ra chu. Ta ama hu chi ra chu. A ta ne ra ve kham va ta, za kham va ta Mara le le ta a khaw te va ta ko se. Ki ma ma ne he shi hi. U naw. Kha pa va ta ma Mara ra le hi ta, zo hi a khaw thai a si la pa nei kim ki mai cha. A ra cha vi ta, nam phi sai naw tam pa nei hi. A ta ne nei tlia Mara, nei tlia Mara naw. Khoi se pu sa ta cha he thri ti se la. A ta ne ve rei ka ta ei di ra bo ngi ti sa ke te nam taw, nam pacha ma? Nam pacha ma? Nam pacha chi bu a, a ra lim pi. Cha hom va ta ta ne MTC MDF naw ama ko ama ne a ba ra le zo. Pa lo phe ve naw ta. U thi ve la naw ta si la zawpaw. Bi la khei zawpaw, raw ne zawpaw. Chehlaw pa, chehlaw. Pe si da di dam cha pe si khai ba le hi zo. Thei te ve, pacha te ve. Mei phen ta ra cha tam ram re, a ta nei le ta. Mara ta Mara ke na le cha se. Nama bu va, nama bu na va le ta. MTC MDF naw. Mia pa hu phai chi naw. History kha ta nam chapai aw. Mei phen ta ra cha ta a lu a li ne nam taw ma? Pacha te. Mei phen ta ra cha ta tu pa se na ta a lu a li ne nam taw ma? A history a tha kaw le ta kha lo cham nam chapai aw. A tha le ta kha va nam chapai aw. Pacha te ve. CDF Mara cha, ve u na a chi ti ta ra a daw ta. A cha re cha mi aw hlai a cha ma ta a daw ta. A ta nei le ta. Chei na mia pi chi zaw hi. History le ta ke ma ta am chapai aw. Mi aw hlai ta a na a tai ne va le ta. Ama u naw zaw, ama hreina ta a pi ne. Ama ra ta, ama ti kaw pachana ta. Mei phen ta ra kaw pachana ta. A hreina a pi ne ta. History Mara CDF tam chapai. Na mei kham vo. MDF naw nam chapai re cha. Ama bu ne va le ta. Mei phen ta ra cha ta a hreina a pi nam taw hi. A cha li ke cha, Lautu nam ko ra va ta, Mara cha ta, a hreina a pi si ne. CDF Mara ko le ta, a thi va mu mu va, a hreina a pi si ne. History nam cha pa, a lo a vi le hi zaw. Cha le cha ma, cha bai thi ve i kre cha, nam chapai le cha. MTC MDF naw pi sai no ta, CDF Mara si ne ke ta le la pi le ta, a za la ta ma ta, ma se ma pa so na am ta pa ne ta, history nam chapai ve hi a. Nam chapai le ta, ki mei la cha chapai vo ku aw. Cha bi zaw cha, na mei nam chapai le zaw ta, ki mei la chapai pi. Ki mei la cha chapai vo pi. Le lai pi sa kha zaw ki mei me le chi le na, a mei na ku lu i ye. A mei na mia ku le vi i ye, a mei na khaw i ye. Na mei chi mia chi chi mia ku bu chu kha ma, Mara ku khe li va ta la, an hei la ma cha thaw vi. Pacha te ve, a haw ve Mara ta, Mara ko le ta, kaw pachana ta, khi a se. A ta nei le ta, cha ta Mara ni se ma, Mara cha ta ma. Na faw ta na naw ta, cha pa hu phai chi, cha ta ma, mei phen ta ra cha ta ma, a thi ma, Mara cha ta, chi chong faw chaw le, ama aw raw ta. Ama chi ra chu le ta mei phen ta ra cha ta ma, hreina a pi, question. Si la ta cha vo do khi la ya ta, raw ne zawpaw. Ke ti mo mo cha do khi la ya ta mai te ve. Cha do vi la ya ta. A khi khi ta, ma khi a phi lai ba hi. Ma la ha ne, am vo pacha taw, ta zung le ta vo tu ya ta, vo ri ya ta ngi thia na ta, am zu chu pa la aw. A ri khaw, Salai Che Ma Hrei a cha ta. Vu zaw si zaw thi ta, a ri zaw na cha vei le ta ama pasa chao ki na, a chaw ta ram pa liu ta ama biri ki mei kham vo, a dei li ba cha ka ta ama chuan ta ma lu le a pa li khai aw. A mei phen ta ra cha ta rai she ma ta, ama kei ke cha ama ku ta a thi ka thi he, a shai ke shai he, a shai ke cha mei phen ta ra cha cha se, a thi ke cha mei phen ta ra cha cha se. Ama haw ta ye ta ma phum he dei ta rai she ke na, hai shi ta rai she ke na, hai bi a ri ma ta mei phe, ama mei a chu ra von ta, ama ku a ti ra von ta, ama shi na li ra ke pa sai ti ra na, hai bi ri ta. Cha ba sa ta ta nei le ta Mara ta Mara, thi na ra la pi a bi ti ja haw e. Pacha te ve. Mara mai nam daw ku naw pacha te ve. Malaysia aw cha li chaw le ta aw cha Mara faw pacha te ve. Saiha la naw MTC MDF naw, a di cha ka naw, India Mara la naw, na Cha ADC Mara châ tuhpa professor kha vâ, Bei ri thai liata cha hi na. Chavâta MTC MDF nô, nei tlia lâ nô, to to ta, a sapaw sachanô, a tu no. Khapa vâta ma, araona akhei lei cha, CDF Mara na châ khao va na. I sari ta, araona a tu thei vâta, Mara CDF a lei châ liata i sari ta araona khua kha cha, Mara mei ki mei mi lo. International lo va bi. A hluh via ta i thau. Ki mei cha i sari. A châna mataw na liamata abaokhei pi khaw. Abaokhei pi. Atahi araona a ma tua ta ma, Zawhai liata ma tua tala abaokhei pi. Chapi liata ma tua ta abaokhei pi. Siasi liata ma tua tala abaokhei pi. A dai ti zaw khao ra vei. A thi ra ama thi khai, ama hmô ra ama hmô khai. Pachâ tua vei. Atanoh na, nge phe pi. Lâ liata ri khei. A zaw râh vâta, amo ta mei. Kha, lu nge nô tiah a bi ri hi. Pa nge sli ma va bo ra khi liata MTC MDF lâ liata a ra no kha. Pachâ mawh vaw. Bei pha ki zaw châ sala, Chhe thi zaw châ sala, Bei chhi lai zaw châ sala kha. Atanoh liata, a ra ei ta, MTC MDF lâ a ngia aw, pa ta zu ei ta. Cha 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 zu ei ta. Satlô nata Siasi likawh liata a za chadai khao ei ta. Ama patu khao, ama chakhao nota cha, patu ei ta pakha cha a chakhao na, ama chadai leh pakha cha ama chalakei. MTC MDF nô ta, Siasi nata Satlô likawh liata, atanoh eima râh liata chau fo za da ei ta MTC lâ phiahkhei lai nô. Ama unaw, ma ta bo cha, Siasi châ sala, Satlô châ sala, ma ta bo cha. Atanoh Mara châta kaw na mia pachâ vâ, hi lâ liata ve ra, a chi tu, u na chi tu vâta, atanoh liata, nei tlia lâ Mara zaw cha vaw pangia lai ei ta. Nia ta dei, nama ta thina zi ta e ta lo, tu va lai ta. Ama ta respect he ki cha, ta le sa si he, ta pa u si thei he. Ei cha law hra he. Namo tu ta nama du hra. A di cha atanoh liata ADC Mara chô liata aw va MTC MDF nô. Ei de râh liata patu va, na va za awpa hi na. Cha cha hao dai kha ma châ aw. Ama unaw nô nô amo lâ a chai si. Chapa cha ta atanoh liata hi nô amo pre. Chhe thi nata, Bei pha ki nata, Thaw chhei nata, Bei chhi lai, MTC MDF lâ a ngia ta. Sesia nata Sesia nata Satlô likawh liata a za chadai khao ei ta. A naw zaw Bei ri thi khô via palôh va fu tu va ama ta vâta, pathi khô cha ta ama ko nge kha pa thau cha. Pakha cha ama chalakei MTC MDF nô ta. Ri khei cha khapa vâta ma? Pahnai na lâ châ tu tha. Ata ama lu nge nô hi khapa vâta ma ta cha mo lâ. Hi mi thi a châ vâta. Phi lâ he ama khai chhi ta cha, khi ta via ta thei ni tua pa ta ama thi thei sa, châre mia a pado si aw te zaw, ama pachâna zaw, aw li thi aw le zaw. Atanoh liata pachâ mawh vaw. Nôpaw a châ mai kaw ta pachâ mawh vaw. Mara ta Mara thina ra lâpi a vi tuhpa MTC MDF nô. Pakua nata Chapi likawh khi likawh liata, MTC MDF nô, a râh va ama thlu tu vâta, amo ta mei baw a pachhei kha ei ta, cha baw ama pachhei kha na liata cha, hlei na a lei va. Dim he zaw ama pathi leh he zaw. Cha cha Mara kaw a pachâ ma cha, Mara du ma cha. Ei de ka lâ va hma ma, ka ma lâ ne, ma lâ ne cha ti nama phia ba le le nama pahnai aw. Ama ha thla te zaw a bu ka ma lâ na vaw palao. Mei kha ma vaw. MTC MDF sapaw sachanô, nama chu ma hli ka pa kei khao va. Pa du ta vei. Ama na ma pua nô ta. Chanô bia nata, chanô bia nata, chanô bia nata, va pi nô a ka châ khao na châ ama tah. Chapaw bie a châ pa cha ngaih sai mi ho ta na a châ tlai ama tah. Nôpaw phu ke ta. Atanoh liata MTC MDF na sa pau sa chanô. Nama chu ma hli ko pa du de vei. Ngai sai mi hawhta. Ko pa du bo, vu pi na a ka cha khao mai mai hawhta, nama cha khao cha khao sala hra. Atanoh sala ta, ta fi khi lai ta. U thei vei la na ru na zawpaw. Ke ti mu cha fi khi lai ta, mei te vei. Kha dim he nam phu e. Nama phi sa nô ma, ma rang la ba hi zaw. Te le a hlim pi pa cha te vei. Hlim pi pa cha te vei. Malaysia liata au nô chu. Mu ta ru lu chi ka ba. Kha ki nama mu so tlo. Famous city ya au he le. Chari, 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 chari ta nama lu chau le he. A bu ta bu khai la cha kai ba ina. Hitlu na ta, Chin râh chô liata, mi au hlai ma ke nga la ha thai ni liata, mi au hlai za ka te ma ma tai chi aw, federal democracy Chin pi ne ta ka te ma ma mau chi aw ta, a zu khong la ta, rai a hria nga la ba. Mai fo ri pa, e pe lu pa, ama thi ha thai mau su ta, keimo an ta, keimo liata, keimo te ba ta, a du su nga la ba. Te e hawhta, a khu le nga la bu wa. Cha u hawhta si phi ni te liata, a bu su ba. Mara fo hi tlina kha hi ta mus tlang na. Ama si a chi chi na chu Mara me hi na. Mara me hi cha nama palôh hi le la hmi a thu. Hmi la a thu. Ama palôh hmi la a thu. Ama mu ta fa kha, ama pahnei lei ta fa kha, si au na lam au chi lei na fa kha. Mara reih sai ne chu khe beng ne, si ne chu khe beng ne. Ama ta tu nata, si reih thai na hawhta thai ku ra pa ma. Si pahnei hawhta pahnei ku pa ma. Chin tahpa, CNA vâta cha khao lei. Chin tahpa, CC vâta cha khao lei. Chin tahpa vâta CNA hi tahpa ma a cha ma. Tahpa ma cha ma. Me phian ta râh châta. Army ama cha ta ma ta. Ama na a le le. Chin tahpa vâta cha khao lei pi. Ta ta kha vei. Si pu na lam pu thei ku ra ba. Si pahnei aw ama pahnei thei ku ba. Si hawhta bie ma reih thei ba. Si hawhta cha ma reih thei ba. Si pahnei ta ama pahnei thei ba. Hei bie reih ta ama cha hru chi hi. A pahnei lei ba, a pahnei che ma hawhta ma y vei hi. Ki na a thai lei pi ka, ki na a thai chai ne tao pa thi palôh hi. Cha zo reih khei lei. Ta ding zo nge thi khei lei. Ama ding mai kha ma lu, ama râh kha ma lu. Via râh chu de ama o to sa. Via râh zo. Ko pahnei ra ba via râh ko le to. Kha ba ta liata ma zi khe lu chai ta ba. Zo pahnei lei. Kha ba via râh chu kha ta ma sa chai ta ma. Pahnei lei. Kha ba khi ma cha ku chai ta pahnei lei. Kha ba khi ma a palei chai ta ma pahnei lei. Cha ho po sa ta. Mara râh le ma ta. Mara ding hi pahnei lei. Chin pi ne, Chin chau fo lo, Chin ko pahnei lei. Ta ho chau fo ma au chu. Pa cha te be. Khi pahnei, zi dam pahnei, khi a cha khi cha. Mai phone hi sung pi ni te be. Reih thai thia zo te be. Ama thai chi ka cha, cha ni sung la ho vi. Khei le khei liu ta ama thai aw. Ama reih cha. Ama khei khei lei ta ama thai aw. Ama thai lei va ka a zu ra cha. Sa ei ke ba ta. Ama thai lei va cha ka la ma mai. Ama thai chi cha mai pi. Nama u chi de la nô ta. Mara reih, Mara zaw pho ta Mara reih chi ra na. Mara reih zao khi kha la. Ama reih cha zao khi ba. Ama thai lei kha thai khi na zu te be lu nge nô. Via reih la mai ra reih la kha reih ma ta. Nôpaw liata over reih zao kha chu te. Malaysia liata, a hi ra fe ba Malaysia le tlô chi ta na. Zao pho chi tlô chi ta na. Ta lu zao kha. Mara reih ba chô te be. Na ne pa thang te lam cha tao pa aw. Malay reih zao thai zao te be. Reih palih pa, reih palih pa lai, cha lai sala kha a nô to chi te be. Chanô nama cha, chapaw pho nama cha kha. Cha cha chu. A nô to ra ba. Chapaw pakha chanô pakha ba ta, hi ama thai pa thai ra ba, ama so ra ba. Nama u chi vei la nô ta, Mara reih cha a zao khi ne. Keimo ma ta na ti chi, salai chi ma cha, Mara reih ma thai vei, Mara reih na zao khi e. Mara cha pho cha vei, chu kha ba ngen. A thai lei kha khi chu na Mara reih the ma. A cha lei kha cha. Chi phei phei nô ta, Malay khi nô ta, ki a thai ki u ta, zu phi po ta reih thi ma. Ama u thi la phi khin da ma, ama pa khai ba le zo. Cha la za ku u ba lu chi o ta, MTC MDF nô ta, a dei chin, a dei chin, a dei chin. A phe chin, a phe chin. Nama lu cha, cha pa tao ya, cha pa bo ya, cha pa u ku ya, cha. Nama lu cha chi ya, chi. Cha, nama te nan le ta Mara pho ama mu khai ba hi. Ta ma ta sila za ko kha le ta, MTC a ra ba ma thlu ta, cha kha ba nge na. Ki mei phi sai mia vo pi la, ki mei mai phian ta ra sa ta. Nam photo hi mia vaw pa nge la, phi sai la vaw pa nge la. Cha le la pi cha ki mei na cha che vaw pi ye. Dai na mu zam cha pia na, mi ri zam cha pia na, mi zam cha pia na. ADS ho kha ta mia pan hai khi va na chai. Cha pan hai khi chu le. ADS ho kha ta MTC MDF, cha pan hai khi chu le. Cha pan hai khi cha, cha sai he le ta. A mu ta ru ru naw MTC MDF ta sapaw naw di le ta pan hai khi. Pha tao mai cha pan hai khi ra vi. Ama MTC MDF naw cha, am pan hai khi ne Mara cha ta ra fe ma. Nei chi nei thi chai le ta, ama mai sia tu. Cha la pi cha cha che vo ba ta, cha la pi cha cha che vo ba ta, na mi han a chai ta. Sila cha cha vo no khi a, cha vo no vi lai a ta. A phe chi chi, i a phe chi chi. Rei ka cha po pho ta rei ka ting cha lo ke sra bun. Te ma mai cha vi ko e. Ti phu ta lam, am cha phu pa ko. Ti cha na. A zu lai kha cha ko ku thai khu le vo ta la. A phi khi lo mo. Za pi ya ta le, e ta phi khi ta cha la khi pa la yo. A khai ti dam ha pa la yo. Atanoh Silam ta, Silam naw zo ta, a khi ta ma khi la, a ta vo ta, nama khi lam vaw tlô la thai hi, kha pa ba cha vi e, MTC MDF ama ra bam hlu to ta, phi sai ni ko vi. Phi sai ni ko vi. Cha ba cha ta, a khi ta ma am cha ko he lai ba cha kho. Pa cha ta ba hlu pi pa cha ta ba. Mara mai phai te ba. Cha cha te de ki a phei chi ba cha bi. Silam a mu ve tlô a khi de. A ta na a sapaw sanaw ma mu ve tlô chi na. Cha cha phe bi. Mai phe ta ra cha ta ra a che ke ba cha ta nei le ta. Do ha yi a cha ma ta. Ama do ha yi a ho ve. Ama do ha yi a ho ve. Miao la zao de, miao la tai ti na ra a zu ba. Miao la a ke ba tu ni sa po sa pi de ba. Lem po te he ke ba mia u a vi. A ta na CNA zo te mia u a vi. Pan hai de ba. CNA te mia u a vi. A ta hai ra zo khi za. CNA ma u. Amai te ta ma am fi ki. Amai khong si amai ta zu phi za. Amai te ta am fi ki. Huang zo amai te ta am fi ki khai ki. A hau ku ro le ma o ve. Amai department le ta amai an ta tla te le ma o ki. Cha ba ta Mara mai ma khai su ba re zo. Ta ma ta MTC MDF phi sen a ra. A ri ko a ra thi, nama ra thi ke. A ra a phone number a vaw ri ko. A phone number le na cho. A message le na cho. 24 hour ta internet pa ho. Na vaw cho. Na mai cha ta. A lu chu na ba. Le tam cha pheo cha te ko. A zu, a ra. Khi nam khi pho, a ta ta mi a thi ba mai ko, nam a khi chau pho le ta, pha ta ta va nge thie sa, panai re sa, MTC MDF a pachine kha ma cha. Ame a ta, ame a thi su re ta. A ra ke chi bom hi tlau la thi he te va ta bom a pachhei kha va le ta. A ta na e de ka la zo ta. A tlau von, am pe thlu va, pe am ho va cha he. Chu, ame a ta, ame ama ra chau va ta, ame bom ma pachhei kha le ta. A ta nei le ta. Ei de, va phu tu, tu sa le, va chi va phu tu si he. Ei de, mei chau phu tu cha, phu a va phu tha lau chu. Ki mei Mara ta Mara tu cha ma vo wei lau chu. Cha cha kha ki le ta ma. Cha pi li kuan ta. A ta ha ta pa ku li ko le ta, bom am pachhei kha na va le ta. Ei de ka lam bu ta tlau chu. Bom a pui thlu chu. Panai cha e ta, a hia ko cha li naw cha e ta. Cha panai le cha, bom pakha cha, hum hu ta, pakha cha hum hu vi ho. Pa cha ta ve. MTC MDF ama ra va thlu tu them va ta. Ame ta me a ra le i ta ta. Ame me bom ma pachhei kha. Cha cha Mara ko pa cha ma. Mara pho. Mara mu to ro ru naw. MTC MDF a sapaw sanaw. A nge va naw. Cha cha Mara du ma cha ma. Mara du li ma chau pho ma. Mara ta Mara bom a pachhei kha lai. Chai ne ve a hau ha ma cha. Kha sai ha cha ta na. Chai ne ve kha sai ha cha ta, cha kha sai ta, a dai se ta ta, chai ne le li le ta, ke me ta, ke me chai ne ma le re vo, pa cha ta ve Mara pho. Khai tu na nama aus long na. Nama nei va bu bu he si na salai chi ma ta ri ta, nama nei va li ta ke cha, nama chu la to ta na, thu fo ta cha fo khai nama cha khai ba ya na, hi tu na nama mus long. Sei la bi za la ye ta ma chang fo za fo ma a dai ba. Bie ta ma na, nama sei lai. Online le vaw ri, kali kali vaw ta chi, vaw ri thai chi. Kha sei a nga pa che ma pi haw ta. Ama nge la ta chi, ama paw ta thaw. Ama ko phi ta hi ti ta, ama baw ta hi ti ta, ama paw ta hi ti. Fo ma cha dei ama paw ta pa thoi. Ra sei la aw no MTC MDF a sapaw sa no. Nama nô nama saw kha le ma chi. Nama nô nama saw a haw, a haw chaw la, a haw le ta ma thi na a pi tu wa. Pha a pa haw sa tu wa nama nô nama saw. Pacha ta ve. Atahna CDF Mara zo nama mya te i chi yo. CDF Mara ta ahy hmâ a ke, ahy hmâ a thi su. A pa tu than tu. Atahna mi thi cha a nei ta ta a ke ba cha ling ba ta, i kha a sa hi to cha na, a pe thlu long ma ba cha, a chang ba ta. Pacha ta hlu pi pacha ta ba. Cha zi bia ri nama palôh phei sa. Cha zi na bia ri ta nama palôh phei sa. Cha ba za ta, keimo ta keimo ri na nama pi phe vi le hi zo. Phe vi le hi zo. Phe vi am ta ku to kha te ma ri khuo. Sam ha dei ta u thi ra che ba. Keimo ta keimo a thi su ra ba ta a ke su ra ba ba liata. Keimo ta keimo Mara ko a pacha ta bomb a pachhei khao no. MDF amo nata amo ta bomb ama pachhei kha liata. Ka la va zo a tlau na va zo hi. Hlim pi cha ta ve de ma ra ba zo. Lu vo ta ko vo khai te ve, MTC MDF no long he. Khai bi te am ri thai he. Tlau pan he o tam pa ge zam pan he. Cha va ta hlu pi pa chan da ti a pho le Mara cha ta. Cha va ta ta nei le ta palôh pa phu chai va cha. Amo nata amo liata a ra va ta tlau na se ta ta. Cha pi li ko na ta pa ku li ko liata bomb motor la le ama pachhei kha ta. Ei de ka la ta vaw tlau ta. Vaw pe thli ta mo vaw mo ta. Keimo Mara mai vaw thi li ve he ba phe. Pacha te ve. Ki ta pacha thi na cha cha hi ha ta ba ta. CDF Mara cha sa hi ha ro na. Ta ba ta MTC MDF no. I ta hu vi ne le cha teng lai cha. Nâmo nata nâmo Mara ta Mara le ma ta bomb ba pu pu nama kai su cha na. Palôh pu pu ta. Mara ra Mara. Nâmo nata nâmo le ma ta bomb nama pachhei ko ba. A pi mu thin da ta. Ta cha Mara ko pacha mo nama cha a pacha le ba. Tahpa ta eima limâ ta vaw ri na ta, a hi ha tu ta palôh pa phu tu ta vaw ri pa cha ta, a ri chi zao kha na vong e thai la, a ri a cha sa zao kha, a cha sa kha na cha e, a palôh pa phu tu na ta na pa thai ta ba. Khi ho na lu nge no, fei na nei ba na a hi sa ama thi vong ta ku tlei li ta maw cha na. Malo ha ne bo chong ta MTC MDF na ki na thi ta ba. Malo ha ne, ve ra vong e ta, i vong e ne ta ta sai he pu ke ta, sai he le na au ve te na bo ta dai le ba. Malo ha ne bo ta wo me kha ma bo. Cha, a sai na na ma pa tu ma na ma thi la ta ki na ta ta ba. Mara mei, a su li ta, sei na li vo ta ku phi ti na. Ba tam he a cha ke cha, ki ma ma e he. Thei de. Wa zi ta, atahna le, eima limâ ta, atahna ki ta wo, me le ki da fi wo. Cha ba zi ta, a bu ke cha, vaw ri, ta di na, okay, vaw ri, ki to ta ri ti nge te. A vaw ri ti nge te. Na mai ko le ta, a ri ti nge te. To tu fa wa ta, internet pa ho wa. Cha ba zi ta, cha le cha, pa zo ti nga la sa. Nama kai ke ta, cha la sa na to MTC MDF no. Nama kai ke, cha la sa na to na he shi. Na to. Welcome to be. Na kai no ta ma ri yo. Me phe ma ra sa sa. Cha ba ta kha kha. Pa che ta ta. A si pa ta ta.